Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui ici même, Bassin Labou, chez Kanal Austral, bien entendu, pour cette émission Parole d'artiste, où on va parler, bien entendu, de la musique, de la musique de La Réunion, de la musique roots. Oui, pourquoi de la musique roots ? Parce que c'est l'origine de notre musique, oui. Et pour en parler, on a le groupe avec nous. Ben, de toute façon, leur nom était dans le titre de l'émission. Le groupe s'appelle Original Roots, c'est ça. Et j'ai avec moi, eh ben, les leaders du groupe, hein. On va commencer par toi. Ah ouais, mais bon. Vince, Vincent. Vincent, ouais, hein. É donk, bin, kontan d'èt isi déza, hein. Sé le ti plato Kanal Austral, hein. Mi pans ke tout bann boug sa ki lé avèk nou la, dèrièr, sa ki va voir sir la vidéo la, ouais, bin, i fé plézir d'èt sir se ti plato-la. Dakor, merci beaucoup. Li lé pa tousèl parske nou néna osi a koté avèk nou, kisa nou néna a koté avèk nou ? Ah, moin sé Bianca. Bianca, Vince, Bianca, kosa néna dé non in pé bizar konmsa ? Parske i sonn roots. I sonn roots. Ah, mé an mèm tan, dakor, l'original in pé, hein, osi, hein. Ah ouais, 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 original, original. Hein, koman ou di, moin ? Bianca. Bianca. Voilà, Bianca. Ou apèl pa Bianca dan la rout de Jojo, non ? Non, i pé dir Bianca, mé Bianca, sé diminutif de Bianca. Voilà. Donk, moin té pa tro loin, alor. Voilà, tout à fait. Dakor, dakor. Ben, bon, apré, nou néna osi dot pèrsone laba, an rouz, hein, parske Richard la apèl talèr l'homme en rouge, hein, Original Roots. Banna lé an blan, ou lé an rouz. Ah, ou sé ki ? Moi, je m'appelle Damien. Damien, hein ? I apèl amoin Copper, ou pou les plus intimes, Copper Sou. Dézolé, non, dé bizar. Bassiste du groupe, hein, osi. Ouais. Apré, nou néna osi dot pèrsone avèk nou, hein. Prézant anou in ti kou, la, Vincent. Alors, ben, donc, voilà, hein, Bianca, nou la fini prézanté, donc, Copper, le bassiste. Oui. Ensuite, il y a aussi, ben, Mikey avec nous. Oui. Mikey, guitariste, hein. Guitariste. Ensuite, nou néna le batteur, Vano. Vano, ouais, dèrièr. Vano, atann, mi ékart amoin in ti pé pou voir aou la. Regard la, Vano lé la, hein. Voilà, hein. Le boute-en-train de l'équipe, sa, à mon avis, hein. Et puis après, nou néna osi, é nou néna osi in ti partie percussionniste, notre ami, ben, Manuel, et ben, famille, familièrement, avec moi-même, cousin. Dakor, alor, hein, la, alor, nou va parl in ti pé de se group-la, nou va parl de sèt Original Roots, hein. É zot i vien de kèl landroi, zot, de l'île de La Réunion ? Alor, nou, nou vien du Tampon. Oui. Tampon, dans le quartier Trois-Mares. Donc, quartier Trois-Mares, voilà, oui. Donk, nou vien de la. É apré, ben, bien entendu, la plupart dé gar isi, ouais, lé originaire de cette ville-là. Sauf, ben, Vano, hein, originaire de Saint-Paul. D'ailleurs, big up osi, tout le bann gar Saint-Paul isi, lao. Yes, I. Et donc, voilà, nou vien du Tampon, on est formé sur le Tampon. Depuis combien de temps le groupe existe ? Depuis combien de temps ? Ah, depuis 2015. Depuis 2015, nou la kréé. Et ben voilà, là, aujourd'hui, 2022, le tan i pas vit kan mèm, hein. Ah, 21 encore. 22 bientôt. Ouais, 21, ouais. Exactement, ouais. Quand on aime, on compte plus. C'est pour ça qu'il compte plus le nombre des années. Et dis-moi, combien de temps ou lé dan le group, hein ? Ben, moi, c'est depuis, ben, depuis le début même. Depuis le début, hein ? Ouais, depuis le début. Presque tout le monde ici est depuis le début dans le groupe, hein ? Ouais, presque tout le monde. Puis après, bon, on a eu des allées-venues comme Monsieur Mikey, le guitariste, hein, ouais, bah, il fait quand même 3 ans, voire 2 ans et demi ou 3 ans qu'il joue avec nous là en ce moment. Et ben, Manu, tout le temps dans le groupe, Bianca, Monsieur Bianca, tout le temps dans le groupe. Copper aussi, Copper, il fait depuis 2016 qu'il est avec nous, donc du coup, ouais, ça fait quand même... D'accord, donc c'est quand même un groupe quand même assez solide, assez bien solide, solidaire. Ah, ouais, assez, ouais, très solide même, ouais, et un bon camarade aussi, un bon camarade. Un bon dalon. Ouais, ouais. Original Roots. Alors, roots, bien entendu, ce qui veut dire un petit peu en anglais racine, hein, c'est-à-dire la base même de l'original. Mais bon, moin la anvi de domandé kèl orizine, kèl orizine, hein, ces racines-là. Origine, bah, de notre quartier même, de notre création, de notre propre racine, hein, et que, bah, bien entendu, la été transmis à nous. Ben, par exemple, on a un petit tonton, pass le bonjour ici, tonton Christian, bassiste, que i fé pass toujours ça dedans notre zorèy, ben, nou la vécu là-dessus, et voilà, hein. Ah, hein. Zot néna une base musicale qui est tirée de quelle influence musicale ? Surtout le reggae. Le reggae. Reggae, c'est ça, ouais, ouais. Donc, quand on parle de Original Roots, c'est le reggae. C'est bien ça, c'est le reggae. Après, nou pé fé aussi du seggae et du maloggae. Ah, d'accord, alors, ok. Alors, Original Roots, c'est-à-dire du vert, jaune, rouge en permanence, mé ma pa vu tro. Ah, si, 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 laba néna du vert, laba néna du rouge, mé ma pa tro vu du jaune dèrièr. Ouais, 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 ouais. Donc, c'était vraiment la petite marque de fabrique du groupe, ça, c'est ces trois couleurs-là. Oui, c'est une petite marque de fabrique. Après, ben, bien entendu, la couleur, ben, la couleur, sa ke tout le monde i koné, hein, une petite couleur primaire comme ça, en vert, jaune, rouge, bah, i fé roots mèm, hein. Bien sûr. Mais je pense que oui. Hein, ouais, ouais, ouais. Nou lavé di talèr o début de lémisyon ke nou va parl dan sèt promièr parti-la, vréman de la jenès de se group-la ki a kan mèm 6 zané déza d'égzistans. Lé fasil tou lé zour, oubien sinon sé in pé konpliké de tenir in group osi lontan ke sa, par égzanp ? Ben, c'est vrai qu'avec les horaires de chacun, les dispositions de chacun, il est un petit peu difficile de se réunir pratiquement tous les jours. Mais bon, bah, avec Vince, nou la pu mèt in emploi du temps en place pour que, bah, tout ça, les répètes, les rencontres se font. Et, Presque réglé comme du papier à musique ? Comme du papier à musique. C'est-à-dire, bah, nou répèt, bah, tous les mercredis soirs. Et, bah, nou tien sèt dat-la, tou lé mèrkredi, shak semèn, on se réunit et, bah, on se met à répéter, quoi. Bah, mi pé rajout in ti truk, hein. Bah, nou, si nou voi pa nou, nou lé malad, an fèt, hein. Si nou voi pa nou inn foi par semèn, nou tonm malad. La dézyèm semèn sera in ti pé pli sho. Donk, nou di shakinn amèn, kom o kolèz, hein, kom à l'école, shakinn amèn zot karné lézon. Ah oui, é nou i mark in mo dedan. I mark lé zabsan, voilà, sé nou tou, mark lé zabsan é tou, hein. Ouais, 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 dakor. Donk voilà, nou sa dan sèt lojik-la. I fo minimum inn semèn par, inn, anfin, Inn foi par semèn, inn foi par semèn, hein. Bon, nou va parl de la mizik in ti pé plis talèr, nou va parl in ti pé de zot mizik talèr. La, sak nou sa fé, sé ke le gran piblik ki rogard anou dopi talèr, la anvi de savoir in ti pé sak zot i fé kom tip de mizik, hein. Nou an parl pa, hein. La méyèr fason, sé ke zot i zoué in ti morso pou nou. Moin, mi sava, mi sa lès azot la, hein, trankil, ant zot, avèk in promié morso. Le tit de sèt shanson-la, i apèl koman ? Alor, ben, le shanson ke nou sa fé la, ben, sé Mizik La Oté. Mizik La Oté ? Mizik La Oté, ouais, ben, sé, dan la shanson, le tèks lé èksplik, an fèt, hein, sé sa la partikilarité de Original Roots, sé ke tout lé son ke nou fé, an fèt, lé èksplik, an fèt, par la mizik mèm. É donk, ben, la, Mizik La Oté, sé in son, ben, ki fé plane anou é sé sa ke nou yèm bien, an fèt. Dakor, donk, nou di, ben, ékout bien la mizik, mé sirtou ékout bien lé parol. Sirtou, voilà, ékout bien lé parol. Parol. Yes. É bon, alor, OK, nou sava tout suit, é apré, nou revien dan in ti instan, apré sèt shanson-la, pou parl in ti pé vréman de zot mizik. Lé bon ? OK. Alé, lé parti. Super. In ti morso pou zot, Mizik La Oté. Eh ! Yeah, man. Original Roots, sa, mon boy. Sé Sé sa nout Positive Vibration. Positive Vibration. Sak dan nout zorèy, li rézone. Li rézone, man. Sak si la rout ou antann ali soné. É li sonn. Fé rant anou dan mantalité ke nou vé pa Non. ki dékone. Sé sa nout Positive Vibration. Positive Vibration. Sak dan nout zorèy, li rézone. Li rézone, man. Sak si la rout ou antann ali soné. É li sonn. Fé rant anou dan mantalité ke nou vé pa Non. ki dékone. Mizik La Oté, li fé plane anou, é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. Mizik La Oté, li fé plane anou, é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. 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 Kan nou lé jenn, toultan nou té ékout ali. Ékout ali, man. Sa, sa pa shanzé in zour kan nou va viéyi. Li domann amoin vréman koman té fé san li. Sak lété pti dan nout kèr, zanti la grandi. Kan nou lé jenn, toultan nou té ékout ali. Ékout ali, man. Sa, sa pa shanzé in zour kan nou va viéyi. Li domann amoin vréman koman té fé san li. Sak lété pti dan nout kèr, zanti la grandi. Mizik La Oté, li Fé plane anou é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. Mizik laoté, li fé plane anou é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. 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 Sé, sé sa nout positive vibration. Positive vibration. Sa dan nout dé zorèy, li rézone. Li rézone, man. Sak si la rout ou antann ali soné. É li sone. Fé rant anou dan mont anou vé pa. Non. Ki dékone. Kan nou lé jenn toultan nou té ékout ali. Ékout ali, man. Sa, sa pa shanjé in zour kan nou va viéyi. Li demann amoin vréman koman té fé san li. Sak lété pti dan nout kèr, zordi la grandi. Mizik laoté, li fé plane anou é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. Mizik laoté, li fé plane anou é sé sa ke nou yèm bien. Mé oui, nou di la vérité. Kan nou ékout ali, sé la ke nou san anou bien. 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 Eh ben, nous vous revoilà encore là sur les plateaux de Kanal Austral, de Parole d'artiste, aujourd'hui, ici à Bassin Labou. Alors, comment on trouve Bassin Labou ? Magnifique, hein, magnifique. Le cadre, en tout cas, très agréable. Et après, nous, on a des gens qui accueillent nous bien ici, et ouais. Beaucoup de verdure. Beaucoup de verdure. Oui, beaucoup de verdure. Des petits animaux qui en mettent plein les yeux, qui promènent dans la cour, qui accompagnent tout, en fait. Ouais, ouais, ouais. Ah, nou apèl sa in bon Zion, nou. Ouais. In bon Zion. In bon Zion. Koman, hein, kosa ou di, Banao ? Li mérit de vnir, de gardé sur place. Li mérit de vnir. Bah oui. Fo vnir voir sur place. Lé bon, alor, lé bon, hein, nou va mèt, le shomin sra fléshi la proshèn foi avan de vnir, parske sa tronp de shomin avan de vnir isi. Nou va di ke dan sèt dézièm parti, nou va parl in ti pé de zot mizik, hein, in promié morso i apèl Mizik Mizik Laoté. Mizik Laoté, hein. Mizik Laoté. Mizik Laoté, la. Ouais. Ah, li fé plane anou, hein, é sé sa ke nou yèm bien. Ouais. Dominans reggae, nou lavé di, hein, avèk dé zinflians osi d'ot tip de mizik a lintérièr. Parske la, kan moin la ékout la mizik la, moin lavé linprésion ke sété plito d'in zanr de world music, in mizik in ti pé, mizik du mond, hein, prèsk, a la limit, in mizik in ti pé ke tout le monde peut entendre, peut écouter, hein, un petit peu musique facile à tout le monde, hein, et pas forcément du séga, du maloya ou du reggae pur, une musique un petit peu accessible. C'est ça ? Ouais, ouais. Et après, ben voilà, en fonction de notre inspiration, c'est que il permet, il donne à nous envie de lâcher ce genre de musique-là. Ouais. Ouais. Ce qui fait que, ben là, ben, comme vous avez pu entendre la musique là, était bien avant là, ben voilà, nous, c'est cette sensation-là, c'est cette sensation explicite, nou ésplik lé zafèr, nou éksprim anou an vèrsion, ben, reggae mèm, hein. Voilà. An vèrsion reggae. Ouais. Tout zot bann morso, sé le reggae la baz ? Sé la réèl baz d'Original Roots, le reggae, ouais. Ah ouais, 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 ouais. Ki ékri sé bann morso la shé zot ? Ali mèm. Ben, ali mèm ? Ali mèm. Ali mèm. Ah, ou mèm. Alor, moin mèm, oui, mi fé donk la kréasion dé tèks. Sa, bien antandu, sé ke, ben, mi gingn limazinasion ke mi kré. Apré, dan la kréasion, ben, mi partaz sa dirèkteman de segon plan avèk Original Roots, avèk lé sink manm ke lé avèk moin la. Ouais, ouais. É bin, nou éséy de trouv in ti travay dési é mèt sa opérasionèl. Ah ouais, ouais, ouais. Dé morso zot nana in tak, in paké oubien pa si bokou ke sa ? Bin, nou trène toujour avèk in ti bib avèk nou. Bin, le promié paz ke mi gard dési, sé le somè, hein. Ouais, ouais. É le somè, bin la, a l'orizin la rout, i afish 25 son. 25 morso, hein ? 25 morso. Ouais, dé klip déza ? Dé klip ? Dé klip, non. Pa ankor ? Mé apré, bien antandi, nou na dé ti vidéo k'on balans de nos répètes, ou sinon dé ti truk k'on fé, nou, an mod mizikal. Sur, bin, le sit Facebook, le famé sit Asso Or, ouais, ouais, hein, ou Facebook de shak gars, koi. Zot i anrozis in ti pé, bon, zot bann répétision, par égzanp, parske la, mi oi zot néna in kaméra lot koté laba, la, ke, ouais, nou, apré, lé pti, hein, koin. An fèt, zot lé osi in ti pé 2.0 kan mèm. Oui, bien sir, oui, oui, toujour konékté. In ti pé kan mèm, hein. Apré, bin voilà, bin, nout dalon Mikey osi, défoi, i fé anou du zoli travay an tèrm de vidéo. Ouais, hein, sé sa. An tèrm de vidéo, la, an tèrm de vidéo, an tèrm de, bin, Konvèrsion MP3. Konvèrsion MP3 osi, ouais, ouais, pou fé partaz zistoman le truk ke nou fé, pou nou gingn travay dési o maksimòm. Pou avoir dé ti makèt, an fèt. É voilà. Ouais, ouais, dé ti makèt. Dé ti makèt pou pouvoir apré se partazé, pou ke nou puis avoir in ti ékout, bin, deux, trois jour apré. Ouais, ouais, 25 morso, pa ankor d'album ? Pa ankor d'album, pa ankor d'album. Ouais. Lé an prozé. Oui. Lé an prozé, mé voilà. Pa ankor d'album, pa ankor de klip ofisièl. Mé an prozé, pou lané, kan égzaktoman, sa, mi pé pa détèrminé égzaktoman. Nou va di talèr, an fin d'émision. Yes, ok, dakor. La, sak nou va fé, sé ankor in ot morso tout suit, la. Hein, ankor in ot morso. Koman i apèl se morso la ? Alor, le morso ki vien, bin, ma lès Bianca di ali, Bianca, parske li gingn bien dir sa, hein. Bianca. Oui. Le ti morso ki vien, le dézièm ke nou la fé, anfin, ke nou sa fé la. Oui. I apèl koman ? Dan santié la. Dan santié la. Dan santié la, voilà. Parske... Donk, prépar zot sak a do, ouais, hein, zot boutèy de lo, épi alon suiv anou. Lé bon, alor, ok, nou mont in ti kou dan lé o, alor, hein. Alon mont dan lé o. Bon, sé bon, hein. Alé, lé parti, apré nou rovien tout suit, nou va rodesann dan lé ba apré, dan in instan. Alé, a tout suit. Dan santié la. Dan santié la. Yeah, yeah, yeah. Oh la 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 la. Yeah, yeah, yeah. Oh la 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 la. Dan santié la, lé difisil pou nou marshé. Sé vré, man. Mé nana dé zour, nou trouv sa pa tro konpliké. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bouzé. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bat in karé. Dan santié la, la pa bezoin zafèr pou voir. Sé vré, man. La pa bezoin tir foto. Non. Avèk sèt dé zéna asé pou voir. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bouzé. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bat in karé. Dan santié la, dan santié la, dan santié la. Dan santié la. Dan santié la, dan santié la, dan santié la. Dan santié la. Dan santié la. Dan santié la, dan santié la. Dan santié la. Dan santié la, dan santié la, dan santié la. Yeah, yeah, yeah. Oh la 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 la. Yeah, yeah, yeah. Oh la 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 la. Mé dan santié la, lé, lé, lé pi, le van lé fré. Sé vré, man. La pa la fimé loto. Non. Tanmié sa lé bon pou zot santé. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bouzé. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bat in karé. Dan santié la, kritik, non, nou vé pa. Non. Santié La Rényon, lé mistik é nou yèm sa. Sé vré, man. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bouzé. Kan zot i vé, kan zot i gingn, alé bat in karé. Dan santié la, Dans le sentier là, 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 dans le sentier là. Mais dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là. Mais dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là. Mais dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là. Mais dans le sentier là, dans le sentier là, dans le sentier là. Eh ben, on est encore là, on est encore là, on part pas, on reste ici, on reste à Bassin Labou parce qu'on se sent bien ici. Effectivement, on se sent bien ici, hein ? Exactement, toujours bien, toujours bien. Bianca, on se sent bien ici, hein ? Oui, oui, très bien ici. On se sent chez nous. Voilà, voilà, exactement. Parce que on va parler encore de la musique de Original Roots. Original Roots. Voilà, voilà, voilà. On a dit que, bon, vous avez pas encore d'album, mais c'est pour bientôt. Pas encore de clip, c'est pour bientôt. Vous êtes là depuis 6 ans. Ça veut dire que depuis 6 ans, vous avez répété, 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 et puis mettre peut-être quelques petits morceaux sur Internet et quelque chose comme ça, mais du concret, vraiment des touches palpables, pas encore, mais des gros projets à l'avenir. Oui, des gros projets à l'avenir. Et bien entendu, ben, nou, sété in group pandan sé 6 ané-la. Ouais. Ben, nou la bouz in pé, nou la fé dé pub. Nou la fé osi in famé konkour le 20 décembre en 2016, oui, le Fête Kaf. Ouais, ouais. D'ailleurs, mi pas in big up osi à Fabrice Boissonville osi, é à Jean-Luc Trulès, ke la form anou in ti pé dan le milieu scénique osi. Ouais, ouais. É voilà, é apré, ben, nou la pa arété d'anshèn in pé dan lé pub, dan... D'accord, d'accord. Le covid, depuis 2 ans de cela, l'a handicapé azot un petit peu quelque part, non ? Ouais, beaucoup, oui, beaucoup. Beaucoup. Ben, nou fé pi de prestasion, mé il est vrai que nou, ben, nou profit à ce moment-là pour faire des répètes, pour mieux perfectionner à nous, et puis pour essayer d'après de sortir des choses concrètes, quoi. Ouais, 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 les choses concrètes. Hein, di amoin tout à l'heure, la, é moin la retenu, hein, 25 morceaux déjà. C'est-à-dire que ces 25 morceaux-là, lé pré à être enregistrés, lé pré à passer en studio, tout est calé, tout est fait, ça. À force de répéter depuis 5 ans, non ? Ben, nou va dir ke lé kalé, hein, parske sé 25 morso-la, nou pé reprézant ali fas a dé jan. On va dir, ben, pétèt difisilman ou fasilman. Apré, le kalaz, bien antandi, ben, sa, an studio, sé in ot zafèr, hein. Ah ouais. É, mé oui, nou pé dir ke lé pozé, lé 25 morso de Original Roots. Si, par égzanp, nou tir du lo, nou nora toujour dé ke lé pa ankor bien amélioré, mé a la baz, oui. A la baz, oui, hein. Lé 25 morso sont bien étudiés. Ouais, ouais. Kan nou parl de morso ki lé pré, c'est-à-dire musicalement parlant, é sèt mizik ki lé a l'arièr, la, koman sa i pas shé zot konmsa, la ? Shakinn, li fé in ti pé a sa sos, épi apré, ki désid o final ke sé bon, ke sé la méyèr fason ? Ki lé in ti pé se shèf d'orkès dan se group-la ? Nou la vu ke talèr, sé ou ki ékri, mé sé ou osi le shèf d'orkès, in ti, ki di, o final, sé bon, sé konmsa k'i fo fèr. Ben, moin, mi éséy, an fèt, de trouv lèr, an fèt, lèr, la baz de la shanson. Ouais. É apré, bien antandi, pou gonfl le son, la, mi domann zot lavi, mi domann a shak gars kosa zot i an pans. É justeman, bon, o fil dé répèt, sé la ke nou trouv in son asé omojèn, asé bien, ke la nou fé pété. Dakor, alor. Yes. Hein, Bianca, pétèt, i poura dir amoin la, é kisa nou néna konmsa dèrièr le group, parske dopi talèr nou koz, nou koz, mé nou koné pa tro bann-la, nou, la. Hein ? Di amoin in ti kou, kisa lé o pèrkision, par égzanp ? Ben, sa sé Manu. Manu, é Manu lé la dopi lontan ? Manu, ben oui, dopi lontan. Apré, bon, li lavé sé zokipasion, li nou la kit in ti linstan. Épi li lé revenu avèk le ti tam-tam, la. É, ben, li nou aport kékshoz de bien. C'est-à-dire le ti koté sonor, le fon, ki donn la ti tonalité roots. Dakor, dakor, dakor. Voilà. Pétèt k'ou pé pas ali in ti kou le mikro, pétèt ke li ariv a dir anou in ti mo, hein, Manu, pèrkisionis, hein, konmsa i apèl sa, hein. Oui, i apèl sa. Déjà, bonsoir tout le monde. Oui, i apèl sa. É pou figiré, sa fé dopi trè lontan ke Vincent nou fé la mizik avan le group ke la été asosiasion té déklaré. Ah ouais. Donc oui, c'est vrai, mais après, en fin de compte, i apèl sa la joie, l'amour, l'amitié. Voilà, donc... C'est parce que depuis que t'es petit, ou t'as fait un peu des autres, c'est pour ça qu'on a décidé d'être percussionniste quand on sera un petit peu plus grand. Oui, avant, ah, mais avant ça, on était accordéoniste. Accordéoniste. Voilà, avant. Voilà, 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 voilà. On était petit, moi, je jouais accordéoniste. Ouais. Comme tu vois, là, tu joues la musique. Ou té accordéoniste ? Voilà, non, accordéoniste, ah bon, accordéoniste. D'accord, ok, d'accord. Ah, accordéoniste, on connaît moins les... Non, non, comme tu vois, là, pam, pam, pam. Ah, pam, pam, pam. Ouais, ouais, ou té donn le la, généralement. Voilà. Et donc, exactement. Vincent nou akonpagn tout sa. Et aujourd'hui, Original Roots la akonpagn tout sa. Et après, moi, j'ai eu une difficulté dans la vie, donc, bah, ke la fé sépar amoin dé zot, é... Ouais. Mé m'a zamé larg azot. É aujourd'hui, moin lé la, ben, percussionniste. Ouais. Épi, c'est magnifique, quoi. Ben oui, néna, quelqu'un di amoin konmsa in zour, hein, é pran pa mal, hein, bien sûr, parske nou lé ant nou, nou lé ant ami, nou, la, hein. Zamé, zamé. Sétadir konmsa ke lé doi d'in perkusionist lé égal doi d'in travayèr dé shan. É kan li rant son kaz le soir, la madam toultan an kolèr avèk li. Oui, ben, c'est vrai en plus. C'est vrai ? Oui, parske son doi lé gonflé, lé sal. D'ailleurs, ou néna in pansman sou le doi. Oui, ben, je... Mont in ti kou, Richard, la. Ouais, ouais, ouais. Richard, mont in kou son pansman. Désolé, on va faire comme ça parske lé vilin komsa. Non, lé vilin komsa. Voilà, voilà. Voilà. Percussionniste, hein, oui. C'est un des travaux les plus durs parce que c'est ou qui tape sur la peau là tous les jours. Oui, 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 oui. Et après, on a aussi d'autres instruments de percussion qu'on joue comme ça, je suppose. Oui, tout à fait, mais on n'a pas pu, bah, vu le transport, la route et tout, on n'a pas pu engendrer tout ce petit matériel-là, Bien sûr. qui, ouais, pour nous, pour l'instant, c'était le roots, rester original, ouais, ouais, et pas vraiment montrer les petits percus, les petits accordéons qui viendra peut-être en place. On verra très bien, on verra bien. D'accord, alors, alors. Voilà. Ah, tout de vert vêtu à l'arrière, hein, puisque dans le roots de vert, jaune, rouge, il commence par le vert, le V du grand vert, hein, c'est-à-dire, hein, Mikey. Mikey, ou doit être content ici, puisque ici, le vert domine. Ah, ici. Exactement, exactement, là. Bravo, Deux Rives, Deux Rives, respect maximum, cette magnifique Réunion. Ouais. Bah, je connaissais déjà Deux Rives, parce que j'ai enregistré il y a quelques années ici, dans un studio. Et là, c'est un grand honneur pour moi de jouer avec les gars Original ce soir, ici, dans ce temps. Jouer dans la nature. Voilà. Hein ? Donc moi, ça va être bref, pareil. Bon, moi, je me fais de la guitare depuis que je suis né, hein, disons, mais autodidacte, on va dire, tout ça avec la passion du roots reggae musique, évidemment. Tu es plutôt soliste ou accompagnement, ou comment, les deux, ou ? Moi, j'aime jouer de la guitare, c'est tout. Je fais, j'essaie de... J'ai vu tout à l'heure que dans les chansons, tu étais un petit peu plus en soliste, des fois, hein. Bah, j'essaie le soliste, après, c'est nouveau, on va dire. C'est vrai que sur les mélodies, comme j'essaie de me fier à ces compositions de Original Roots qui sont, bon, particulières, vraiment. Donc, essayer de trouver le riff qui va aller bien avec, à la bluesman, quoi. Moi, je suis... D'accord. Comme... En tout cas, ça reste un beau travail, hein, ça reste un beau travail. Ouais, ouais, ouais. Et tu es un bluesman à l'origine, non ? Écoute, non, je vais pas dire ça, je vais pas dire ça. Je suis pas un bluesman, mais c'est vrai que dans mes origines, dans ma passion de la guitare, c'est vrai que ça vient du blues, ouais, du rock vintage, évidemment, tout comme Vince. Donc, c'est pour ça qu'on s'entend bien là-dessus, quoi, ce côté blues qui revient dans le reggae music, parce que c'est vrai que dans le reggae aussi, la guitare est importante, enfin, toutes ces bases. On essaie de développer ça, on va dire, ouais. D'accord, surtout quand t'as un Fender entre les mains comme le tien, là, ça rend service, non ? Voilà. C'est ça. Ça fait 26 ans. Ça fait 26 ans. Ça rend service, hein ? 26 ans que j'ai cette guitare, j'en suis très fier. 26 ans cette guitare, hein. Ouais. Je l'ai acheté à Paris, j'étais un gamin, à Châtelet, hein, comme dit Créole. Ouais. Et j'avais 19 ans. On va pas dire que tu dors avec le soir, mais il est pas trop loin. Et voilà. Bah, il est pas loin de moi. Pas loin de toi, exactement. C'est vrai. C'est vrai. Exactement. Alors, en tout cas, merci bien. Après, on a aussi en rouge à côté le bassiste du groupe, hein. Alors, le bassiste du groupe, il a son micro, lui, hein. Arrivé depuis toujours dans ce groupe-là, ou bien sinon récemment, hein ? Alors, moi, j'ai rejoint le groupe en 2016. Ben, à l'occasion de, ben, pour le 20 décembre, le trophée 20 décembre. Comment on appelle ça encore, Vincent ? C'était le concours de 20 décembre, hein, le concours de 20 décembre. Ah ouais, hein. Voilà, je rejoins la team en manque de bassiste, du coup, ben, l'aventure perdure. Ouais. Et on s'amuse entre camarades, tout simplement, quoi. D'accord, alors, ok, ok. La basse, c'est toi, une grande histoire d'amour, ou bien sinon d'autres instruments comme ça, à ton actif, hein ? Une grande histoire d'humour, je dirais. D'humour ? Ouais, parce que ça me fait rire, j'aime bien. Ouais, tu t'entends bien avec le batteur ? Oui, bien sûr. D'accord, ok. Non, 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 moi je dis ça parce que tu sais que, comme on dirait en bon latin, in solidum, c'est-à-dire solidairement lié dans un groupe, si le bassiste n'est pas solidairement lié au batteur, il y a conflit. Hein ? Il y a un conflit, hein ? C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Voilà, c'est pour ça que je te posais la question. Exactement. Généralement, vous devez être copains tous les deux, hein ? Oui, les deux bien, les bons camarades. Les deux, les bons camarades, oui. D'ailleurs, on va le voir un petit coup là. Si on peut passer le micro au batteur, hein ? Au batteur, voilà, voilà. Attends, François qui va te faire un gros plan sur le batteur. Je m'écarte un petit peu parce qu'il est juste derrière moi. Et Vince, c'est vraiment le boute-en-train du groupe, lui. Lui, en fait, c'est le meneur, lui. Le meneur. Lui, il arrive, c'est lui, il mène toute la cadence derrière. Ouais, ouais, ouais. En fait, déjà, c'est lui qui, eh ben, parce que tout à l'heure, on était en train de regarder, lorsque vous étiez en train de jouer, ben, on a beaucoup d'attention qui se porte sur toi, hein. Je dis, Ben, merci, merci, merci. Comment ton prénom ? Allô ? Vano. Vano, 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 ici Vano. Pas allô, hein, Vano, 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 Vano. Il paraît que tu quittes jamais ton petit sac. Enfin, ma koz kréol avèk li, i paré ou kit jamé out ti sak dèrièr ou la. Ben non. Parce que derrière son petit sac là, néna in paké bagèt. Oui, néna in paké bagèt. In paké bagèt. Parce que d'après zot la, hein, li gingn amenn azot la bagèt, li. Ben, lui, en fait, la particularité, première fois mi voi un batteur comme ça, que lui fabrique ses propres baguettes lui-même, lui. Ah bon ? Et donc, à chaque fois, lé parèy Robin des Bois qui arrive avec ses propres flèches. Ah bon ? Et li étonn anou là-dessus. Et d'ailleurs, ben, big up, hein, big up. Ben ouais, ben voilà. Et c'est pour ça que nou la mèt an jaune, comme i remarque bien derrière, comme un petit coussin. Bien, voilà, voilà, voilà. Et c'est moi, Vano. Attends, moi, pou ki voi ou, la. D'accord, le batteur. Merci, Lou. Hein ? Bah, c'est ou ke à chaque fois, néna un petit blague par là, à chaque fois, néna un petit mot à côté. Hein ? C'est ça ? Oui, oui. Ouais, ouais. À tous les coups, si vous voulez. À tous les coups. Et il paraît que vous êtes issu d'une grande famille de musiciens. Lé vré, sa ? Ouais, ben. Koz dan mikro ? Oui, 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 ouais, ouais, bien. Parce que nou, kan batèr, jamé apri koz dan mikro, li, hein ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Non, ben, batèr, toujours bat, la, jamé koz dan mikro. Ben oui, voilà, un batteur sachant battre ne peut. Le micro, il enregistre le batteur, pas le micro, le batteur, i koz dan mikro. D'accord, voilà. Et kan ou joué comme ça, là, comment ou fé pou ékout banna ? Parce que ou néna un capuche sur la tête, i fèrm out dé zorèy shak koté. Alors que kan ou néna un batteur, i doi mèt les oreilles pou écouter. Alors, comment ou fé, out dé zorèy lé bouché ? Ben, on lèt avoir les coton pou mèt dan l'oreillette, hein, mais faut avoir un bonnet, et t'abonner. Ah bon ? Il me reste abonné. Et il reste abonné. Merci beaucoup, merci beaucoup. Comment ? Fan, Vano. Vano, Vano, yes. Vano, Vano, Vano. En tout cas, merci beaucoup. Et nou sava tout de suite dans un autre morceau encore, un troisième morceau. Comment i appelle ce morceau-là ? Le troisième morceau, quatrième, non, quatrième, Rouv zot zié. Rouv zot zié. Rouv zot zié. Voilà, hein, nou rouv nout zié, puis après nou retrouv dans un instant. I fo trouv in manièr. I fo trouv in manièr. I fo trouv in manièr pou pas tan si la tèr. Akoté tonm fèr, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo trouv in manièr pou pas tan si la tèr. Akoté tonm fèr, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. Si zot nana in ta larzan, la pa bezoin mont demoun ke zot té yèm avan. Kan zot lavé poin, zot té konm demoun dalon. Astèr larzan la sé pa azot, sa lé kouyon. Si zot nana in ta larzan, la pa bezoin mont demoun ke zot té yèm avan. Kan zot lavé poin, zot té konm demoun dalon. Astèr larzan la sé pa azot, sa lé kouyon. I fo trouv in manièr pou pas tan si la tèr. Akoté tonm fèr, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo ou trouv in manièr pou pas tan si la tèr. Akoté tonm fèr, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. Paske domin, ou koné pa kosa i pé arivé. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. In zour, la roula, li sa tourné. Ou va konprann tout lérèr ke ou la fé. Bord in frèr, sa i fé pa, ou té dan son kèr, ou té voi pa, sa lé maléré. Ou fé pitié. In zour, la roula, li sa tourné. Ou va konprann tout lérèr ke ou la fé. Bann frér, sa i fé pa, ou té dan son kèr, ou té voi pa, sa lé maléré, ou fé pitié. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. Si zot néna in ta larzan, la pa bezoin port demoun ke zot té yèm avan. Kan zot lavé poin, zot té kom de bon dalon. Astèr larzan la sé pa a zot, sa lé kouyon. In zour, la rou la, li sa tourné. Ou va konprann out lérèr ke ou la fé. Bann frér, sa i fé pa, ou té dan son kèr, ou té voi pa, sa lé maléré, ou fé pitié. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. I fo trouv in manièr pou pas in tan si la tèr, akoté ton bann frér, avan ti fèrm lé zié. Domin, ou koné pa kosa i pé arivé. Nou lé ankor la, isi mèm, Basin Laboul, la nuit sa trap anou dan in instan. Navano dèrièr moin, antrinn zoué avèk sé bagèt la, la, oui, oh, mi voi ali la dèrièr moin la, la. É nou fini lémision, piske nou ariv a la fin de sèt émision la, é bien antandi, nou lavé prévi ke la fin de sèt émision, nou sa parl dé gran projé ki atann, hein, Original Roots, hein. Alors, donc, le grand projet, bien entendu, ce que, bah, tous les groupes, ils désirent le plus, hein, c'est l'album. Oui. Le fameux album, là. Lé ankor nésésèr zordi de fé in album ? Ben oui, oui. Pourquoi lé nésésèr ? Parce que le fait d'avoir un album, pou nou, lé reprézantatif, en fait. Ouais. Même un vinyle. Presque une carte de visite. C'est comme une carte de visite. Pou nou, c'est mieux qu'une carte de visite. Ouais. É pou moin, pèrsonèlman, in album, mi pans ke pou tout lé ga isi, ben, i voudré, koi, zot ti album shé zot osi. Ouais, zot prop ti vinil osi, ouais. É donk, ben, ouais, voilà, sé sa nout projé. É osi, ben, fé pèt in pé bann zorèy bann Rényoné la, hein, in pti pé dan nout joi, dan nout reggae, hein. D'accord, d'accord. Et alors, ce projet d'album, hein, comme on dit ici chez nous, en créole, si Bondié la pitié bientôt, ou encore un petit peu de temps encore ? Ben, après, nou lé toujour an mod koléksion, kom si l'ami Vano. Koléksion, oui. Mé oui, bien, pou biento, mi pans ke d'isi 2022, nou komans atak sérié o nivo de lanrejistreman. D'accord, d'accord. Des projets de clip aussi ? Projé de klip ki vien an paralèl osi. Nou la fine bien étudié chak pèrsonaj ke va film anou, ke va anrejistré anou. Ouais. Et voilà, oui, prochainement. D'accord, prochainement. Alors, encore d'autres projets, peut-être de scène, si o ka le mikro lé pi la, mé nou va retrouv le mikro dan in pti instan, mikro lé pa sa la parti. Alé, d'ailleurs, la. Hein, li la rann. Lé la, lé la. Des projets de scène aussi, si les conditions sanitaires i pèrmèt anou. Ben, peut-être. Ouais, ouais, sa sré bien, ouais. Ouais, ouais. Et est-ce que vous en avez des projets aussi de jouer ailleurs que sur des scènes ? Parce que bon, les scènes va arriver un petit peu crescendo, mais pas maintenant, maintenant. Mais donc, du coup, est-ce qu'il y a des plateaux un peu improvisés que toi, tu pourrais éventuellement faire, des plateaux ? Ben, ékout, nou lé a lékout de tout le monde, hein. Ouais. Dèk i apèl anou, ou i kontakt anou, nou lé open, nou ariv, épi nou prézant anou, koi. Ouais, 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 bien sûr, bien sûr. Kom la nou la fé zordi, dès qu'on nous appelle, on nous envoie un mail, ça y est, ben, on prend contact avec les personnes. Ben, pour cela, il faut connaître le mail. Oui, mais bien sûr, votre numéro de téléphone, peut-être un petit peu tout ce contact-là. Ben, écoute, profite que nou la. Alor, donk, nout kontakt anou, donk, nou néna in paj Facebook, nou, hein. Nou néna in paj Facebook, sé la-dsu surtou ke nou travay, hein, ke nou utiliz bokou sé rézo sosio la. Donk, sé la paj Asso Or, Asso Or, é Comment écrit ça ? Asso, donk, kom A, deux S, O, é plu loin, Or. É sé surtou sèt paj-la ki fé fonksioné anou. É après, bien entendu, kom mi répèt, hein, ben, nou, kom nou, sé lé manm du group, ben, nou partaj souvan osi dé choz ke Original Roots i fé. D'accord, OK. Nou lès pa nout piblik atèr. Voilà. É nou néna nout famé Maurice osi, hein, ke nou pass bonjour, ke ali li jèr, an fèt, tout sak lé koté asosiatif. D'accord. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. D'autres personnes kom sa a remèrsié ki èd azot in pti pé dan le fénoir, kom on di ? Ben, d'autres personnes à remercier, ben, mi remèrsi tout le pé sak i suiv anou déja sur sèt paj-la, parske i fé plézir anou, sé gras azot ke nou avans. Oui. É nou remèrsi, ben, tout le monde. D'accord. Voilà, tout le monde. É tout le monde va rekonèt azot, hein. É d'ailleurs, ouais, mi pass osi in pti big up Richard osi, ma di, hein, mi sa pass in pti big up osi pou li. Pas notre Richard qui est à la régie aujourd'hui, hein, là-bas, hein, mais, enfin, aujourd'hui, depuis toujours. Richard, donc, ali osi. De RTR Prod, ke, ben, biento, ben, nou sa voir ali, justeman, pou fèr in pti travay ansanm. D'accord. É, ben, kom i di, hein, tout le monde, hein, tout le monde, tout lé Rényoné ke i suiv anou la, la poin bokou, mé tout sak lé posib anou la, é plis lézot, sak, ben, sé gagn linfinité, hein. Sa va venir osi. Sak va gagné. D'accord, allez, bon, alors, en tout cas, merci bien. Merci bien d'avoir fait ce grand détour depuis le Tampon là-bas jusqu'à ici pour pouvoir venir participer à cette émission-là, faire du live, puisque ici, chez Kanal Austral, bien entendu, l'une des conditions pour venir ici, c'est du live. Isi, i joué pa an playback, hein, isi, hein. De toute façon, la jamais été et sera jamais, en tout cas. C'est que du live. C'est-à-dire que ici, kan nou ariv, nou pass un bon moment ensemble, une après-midi ensemble, hein, déjà ici, là. Et puis après, ben, c'est l'occasion de faire connaître au grand public de La Réunion et de l'océan Indien ke zot lé la, ke zot i égzist é ke zot néna des qualités, hein, qu'il faut mettre en avant. Ces qualités-là, bien entendu, tournent autour de la musique, tournent autour du reggae et tournent autour de tout ce qui est notre réunionicité. Comme ça, on dit ça, François, réunionicité ? Ouais, mais il peut dire comme ça, hein, il peut dire comme ça, hein, François, qui était derrière toutes les images aujourd'hui, Richard, qui était de l'autre côté en régie aujourd'hui, mèrsi azot, hein, avèk le groupe Original Roots. Oui, oui. Voilà. Et je voulais finir, ben, mi remèrsi azot, surtout ton équipe, ton accueil, on était bien reçus, donc, comme dans les aïeux, comme on dit, Original Roots. Et puis, j'espère que ça a plu à tout le monde. En tout cas, nous, Original Roots, on était comblés. Et puis, ben, à très bientôt. Merci. Tout simplement. Merci beaucoup. On finit tout de suite avec une dernière chanson qui s'appelle Nou vé pa. Nou vé pa. En tout cas, nou vé bokou de Original Group. Groove. Roots. Pourquoi pas du groove aussi, hein ? Oui, bien sûr, hein. Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Bien entendu, comme toutes les semaines, merci François, merci Richard, et puis, bien, merci à toute l'équipe de Kanal Austral qui était chez nous aujourd'hui avec nous ici. Il y avait Toto à l'arrière aussi, il y avait Bernard encore à l'arrière, il y a Patrick aussi de l'autre côté, il y avait Julie qui était aussi de l'autre côté. Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Demoun té pé di anou konmsa, nou té pé fé ninport koué. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Demoun té pé di anou konmsa ke nou té pou plané. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Demoun té pé di anou konmsa, nou té pé fé ninport koué. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Demoun té pé di anou konmsa ke nou té pou plané. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Jij pa demoun ke sa zot la pé fé. Eséy ankouraz anou pou nou avansé. Arèt koz si nou, sa pa zafèr pou fé. Arèt okip anou, sinon nou sa batayé. Alor jij Pa demoun ke sa zot la fofé. Yes, sir. Éséy ankouraz anou pou nou avansé. Arèt koz si nou, sa pa zafèr pou fé. Arèt okip anou, sinon nou sa batayé. Demoun té pé di anou konmsa, nou té pé fé ninport koué. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Demoun té pé di anou konmsa, ke nou té pé plané. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa kritiké. Ey, ey. Yeah, man. Bolo, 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 ey. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Ey, ey. Yeah, man. Bolo, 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 ey. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Rakont sa zot i voi, sé pa dir sa zot i vé. Yes, sir. Nou, sak nou vé bien, sé le rèspé. Zot la di la fé, fo zot i pans arété. Sinon, mi pans k'in zour, sa va konm sérié. Mé rakont sa zot i voi, sé pa dir sa zot i vé. Yes, sir. Nou, sak nou vé bien, sé le rèspé. Zot la di la fé, fo zot i pans arété. Sinon, mi pans k'in zour, sa va konm sérié. Demoun té pé di anou konmsa, nou té pé fé ninport koué. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Demoun té pé di anou konmsa, ke nou té pé plané. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Mé non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké. Non, non, nou vé pa èt jijé. Non, non, nou vé pa èt kritiké.